مڑدار چاروکاں، السلام علیکم۔ مراگش بزان ء ما شمارا وش اتک کنیں۔ انچو کہ مروچی کیچ ء یک مزنیں روانکے کشگ بوتا شہید فدا چوک ء۔ گوستگیں دو روچ ء ما دیستگ کہ ہما میت ایر بوتا بالاچ ء، ماورا عدالت کوش ء، سی ٹی ڈی ء دست ء کشگ بوتا۔ تو مروچی سیمی روچ ء ہمے لاش ء ہمراہی ء، میت ء ہمراہی ء ما گندیں کہ ہزاراں مردماں یک مزنیں روانکے شہید فدا چوک ء کشتگ و عدالت ء دیما نندانک جتا۔ تو لوٹ ہمے بوتا کہ سی ٹی ڈی ء خلاف ء ایف آئی آر کنگ بہ بیت۔ تو گوستگیں دو روچ ء پیسر یا اول واقعہ اولی روچ ء ما گندیں کہ آئی فیملی ء مردماں کوشش کتا تھانہ ء سی ٹی ڈی ء خلاف ء ایف آئی آر درج کنگ ء، لیکن آہاں ایف آئی آر درج نہ کتا، پولیس ء نیمگ ء درج کنگ نہ بوتا۔ تو مروچی شانی مطالبہ بوتا، ہزاراں مردم کہ ہستیں اے روانک ء آوار بوتگاں و گوستگیں سہ روچ ء ما گندیں کہ کیچ ء دھرنائیں، زہرشانی و مروچی شٹر ڈاؤن ہڑتال بوتا، گوستگیں روچ ء ہم شٹر ڈاؤن ہڑتال بوتا۔ تو ما گندیں کہ مروچی فیصلہ ہم دیما اتکا، عدالت ء فیصلہ داتا، جج ء فیصلہ ہمے بوتا کہ لواحقین ء لوٹ ء مطابق ء ایف آئی آر درج کنگ بہ بی۔ تو چونکہ کورٹ ء یا جج ء ایف آئی آر درج کنگ ء حکم داتا و بازیں سیاسی جماعت، سول سوسائٹی ء پولیٹیکل پارٹیزانی لوٹ ہمے بوتا کہ وھدے آ 21 نومبر ء عدالت ء پیش کنگ بوتا، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ ء پیش کنگ بوتا، یہ وکیل موجود بوتا، یہ لواحقین ء گوں یہ ملاقات بوتا۔ تو وھدے کہ فیک انکاؤنٹر نام ء ظاہر کنگ و کشگ بوتگ، تو ظاہر ایشی ذمہ دار سی ٹی ڈی انت۔ تو گپ و تران ء دیما بریں، مئے گوں کیچ ء بیورو چیف ماجد صمد صاحب ہمراہداری کنگا، آئی ہم گیشیں گپ و تران کنیں۔ السلام علیکم ماجد۔ وعلیکم السلام جی۔ ماجد، انچو کہ مروچی ما گندیں یک مزنیں روانکے کشگ بوتگ شہید فدا چوک ء، عدالت ء دیما ایشاں نندانک جتگ، تو بنیادی طور ء آئی لواحقین یا زہرشانی نندانک ء ہواریں سول سوسائٹی یا پولیٹیکل پارٹیز یا دگہ تنظیم کہ استانی مطالبہ ہم بوتگ کہ ایف آئی آر درج کنگ بہ بی سی ٹی ڈی ء خلاف ء، چونکہ عدالت ء ہم فیصلہ داتگ مروچی کہ تھانہ ایشی ء خلاف ء ایف آئی آر درج بکن۔ تو مزید چے اپڈیٹ آں، چے پیش رفت بوتگ؟ جی، الطاف صاحب، چو تو گوشگا ات کہ مرچی دومی روچے کہ تربت ء ادا زہرشانی انت تو نندانک جتا و دربندی ہڑتال ہم بی۔ پدا صبح سرا چی کہ یک ادا کہ بنجاہی چارہ سرا چی کہ نندانک لگوک بوتگ، ادا چی ماما قدیر و آئی کہول ء مردمانی سروکیا چی اے روانک تربت بنجاہی چارہ چی کہ آمید گس ء دیما شت کہ ایشانی توکا مزنیں کچے ء زالبول ہوار اتاں، ہزارانی کچ ء مردم ہمودا کورٹ ء دیما شتاں کو عدالت ء دیما چہ ایشانی، چونکہ بنیاد ء چہ شروع ء چہ مئے یکیں مطالبہ چار پنچ بوتگ، بلے ایشانی توکا ٹاپ ہم کہ مطالبہ ہمے بوتگ، مستریں کہ ہما سی ٹی ڈی ء کہ آر او آئی ء گوشتگ کہ بالاچ ء کوش ء ذمہ دار انت، پمیشکا آئی ء خلاف ء ایف آئی آر درج کنگ بہ بیت انت۔ تو ہما کہ اولی روچ ء کہ ویل بوتگ ء، اے کہول ء مردم شتگ اتاں تربت ء پولیس تھانہ ء، درخواست داتگ ء آر او ء خلاف ء سی ٹی ڈی ء، گڑا پولیس تھانہ ء نیمگ ء چہ درخواست زورگ نہ بوت کہ ما سی ٹی ڈی ء کہ آر او ء خلاف ء ما ایف آئی آر نبشتہ کت نہ کنیں۔ تو پدا ادا چہ پدا اے زہرشانی برجاہ بوت تو اے رد ء کیچ بارے کارمستر رستم جان گچکی و وسیم نسیم ایشانی لواحقینانی نیمگا چہ کہ ہمے درخواست جمع کنگ، نبشتہ کنگ نہ بوتاں۔ تو پدا ایشاں کورٹا کہ درخواست داتا کہ مئے پولیس تھانہ چہ مئے درخواست زورگ نہ بوگیں ایف آئی آر نبشتہ کنگے واسطہ۔ تو مرچی پدا ایشی ہمے درخواست سرا وکیلاں بحث کتا۔ وکیل ہمے کہ لواحقین ء نیمگ ء پیش بوتگ ء رستم جان گچکی و وسیم نسیم پیش بوتگ ء، ایشاں درخواست ء سر ء بحث کتگ ء بحث ء چہ پد گڑا کورٹ ء گوشتگ ء کہ ساعت ء چہ پد مرچی اے فیصلہ دیگ بیت۔ تو لواحقین ہمے یک پیم ء ادا کورٹ ء دیم ء ایشاں نشتگ ء احتجاج کتگ کمپلیکس ء دیم ء۔ تو پدا نوں ہمیش انت کہ 4 بج کر لہتیں منٹ گوستگ ء کہ عدالت ء نیمگ ء چہ حکم دیگ بوت کہ ہما درخواست کہ ایشاں وکیلاں کہ داتگ ء، 22 اے درخواست داتگ ء، گڑا جج ء ہمے کورٹ ء وکیلانی گوشگ ء کہ جج ء ہمے حکم داتا کہ لواحقینانی درخواست ء مطابق ء ایف آئی آر نبشتہ کنگ بہ بیت، چونکہ لواحقینانی درخواست سی ٹی ڈی ء آر او ء خلاف ء انت۔ تو اے کہول ء مردم انوں روانک ء شکل ء روگ ء انت ادا پولیس تھانہ درخواست دیگ ء واستہ۔ نوں اے درخواست ء پولیس ظاہر زورتی ء کورٹ ء حکم ء۔ نوں فردر پولیس آر او ء جند ء خلاف ء ایف آئی آر نبشتہ کن و آئی ء توک ء چے دفعات مان کنت آ رند ء زانگ بیت۔ تو ماجد، اے لواحقین ء گوشگ ء سرا کیچ بار ایسوسی ایشن ء نیمگ ء مروچی پٹیشن کہ استیں یا کیس دائر کنگ بوتگ، تو کیچ بار ایسوسی ایشن ءِ نیمگ ءَ اے کیس بوتا ءُ لواحقین ءِ گوشگ ءِ سرا بوتا؟ جی ہو، اے درخواست دیگ بوتا کیچ بار ایسوسی ایشن ءِ نیمگ ءَ چہ دیگ بوتا، آئی ءِ کارمستر ءُ آئی ءِ باسک وسیم نسیم کہ پیش بوتگ اَنت۔ درخواست لواحقین ءِ نیمگ ءَ دیگ بوتا کہ پرچا کہ لواحقین ءِ ہمے گوشگ اِنت کہ ما پولیس تھانہ شتگیں، درخواست داتا، یک درخواست ءِ زورگ پولیس ءِ ذمہ داری اِنت کہ آئی ءِ، مئے قانونی حق اِنت کہ مئے مردم ءِ مئے چکے کہ جنگ بوتا، سی ٹی ڈی ءِ وتی دستا بوتا، ہمے آئی ءِ ایف آئی آر موجود ایں، پدا کورٹ ءَ پیش بوتا۔ تو ظاہر ایں، فردر ظاہر ایں یک جمہوری طریقہ، قانونی طریقہ و ہمیش ایں کہ یکے کہ کشگ بیتیں تو پولیس آئی درخواست زوری، فردر انویسٹیگیشن کا تحقیقات کنتے، بلے پولیس ءَ کہ درخواست نہ زرتا تو ایشاں گڑا وکیلاں گوں رابطہ کتا، پدا وکیلاں گڑا لواحقینانی ہمے درخواست ءِ تھرو ءَ چی کہ بائی ایس اے یک کورٹ ءَ داتا کہ اے درخواست لواحقینانی زورگ نہ بیتیں، تو پدا ہمیشی سرا بحث بوتا۔ مرچی پدا ایشی کہ ادا اے پیما اے زرشان درشان کنگ بوتا، مرچی تربت ءَ ہور ہم بی سردی ہم بوتا، اے زالبول صبح دوشی ءَ چہ بگر تک چور بندات بوتا تک صبح چی اے تربت ءِ بنجاہی چارہ ءِ سرا نندوک بوتگاں۔ اے پدا 11 بجہ چہ بگر تک ءَ انو 4 بجہ چہ تک ءَ کہ انو کورٹ ءِ حکم اتکا، 4 بجہ تک ءَ ادا ہم کورٹ ءِ کہ مین گیٹ ءِ کمپلیکس ءِ ایشان دیما نندوک بوتگاں، یک ساعت پہ ساعت ہور بوتا، گوات کشتا، سر بوتا، بلے ایشاں سگتا کہ آوشان کہ مارا انصاف برسیت۔ اے کورٹ کمپلیکس پدا اے ہما بنجاہی گیٹ ءِ دما گیٹ ءِ دپا موجود بوتگاں۔ اے یک کمشنری روڈ ءِ چہ لمبا موجود ایں۔ پدا ہمیشی ءَ دیم پہ دیم ءَ جپت ءَ دیم پہ دیم ءَ ایف سی ساؤتھ ءِ ہیڈ کوارٹر ءِ مین گیٹ بھی ہستیں اور پدا ایشی چہ ادا کہ ایشاں نندانک جتا ہما کورٹ ءِ دیما، ادا چہ نزدیک ءَ کمشنر مکران ءِ کارگس ایں، ڈپٹی کمشنر ءِ کارگس ایں، ڈی پی او بھی کارگس ہمدا نزدیک ایں مین روڈ ءِ سرا۔ ایشاں ہور ءِ سرا سردی ءَ نشتگاں احتجاج کتا، نوں کورٹ ءِ نیمگا اے فیصلہ اتکا۔ تو جی۔ انچو کہ مروچی یک رندے پدا دومی روچا ما دیستا کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال ءِ کال دیگ بوتا، تو اے ہڑتال ءِ کال کہ استیں مروچی کیا داتا او آیا کیچ کہ استیں آئی ءِ سرجمیں بازار، مارکیٹ، دکان درو بند بوتاں؟ جی بالکل، اے دوشی ایشاں بلوچ یکجہتی کمیٹی ءِ نیمگا چہ کال دیگ بوتا و زی ہم بلوچ یکجہتی کمیٹی ءِ نیمگا چہ زرشانی درشان کنگ بوتا، دربندی ہڑتال بوتا، مرچی پدا کال بوتا، ہمے کال ءِ پدا مچی تربت ءِ سرجمیں مارکیٹ، مالیاتی اچ کہ ادارہ، بینک کہ استاں، سجیں مکمل بند آں و مردم اچ کہ استاں، سجیں چوک ءِ سرا اتکگاں، مچ بوتگاں و پدا ہمے روانک ءَ آوار بوتگاں۔ و پرچا کہ ایشاں دوبارہ اے واستا دربندی ہڑتال ءِ کال داتگ کہ سی ٹی ڈی ءِ نیمگا چیزے پدا بیانے اتکگ تو آئی ءَ ہمے گپ ءَ را گوشتگ کہ بالاچ مئے ہمراہ بوتا و آئی ءَ نشاندہی کتا کہ ادا چہ مئے مردم کہ ایشانی ٹکانہ ایں، مارا ہمے ٹکانہ ءِ سرا چہ برتگی و آئی ءَ پدا ہمے بیانے داتگ کہ سی ٹی ڈی ءَ ہمے بیانے داتگ کہ آیانی فائرنگ ءَ چہ بالاچ جنگ بوتا، تو ادا چہ گیشتر مردمانی سی ٹی ڈی ءِ نیمگ ءَ ما کہ غلط بیانی اوشتاتگ بوتگ، بقول مردمانی، تو مردمان چوکا گیشتر اشتعال بوتگ تو آ گوشتگ کہ ما یکے ما ایشی احتجاج کنگ ءَ، دومی نیمگ ءَ غلط بیانی بوگ ءَ تو ظاہر ہے ایشاں گڑا گوشتگ کہ ما وتی احتجاج ءَ وسعت دیاں و گیشتر کناں۔ ہمے درگت ءَ چوشیں پدا دربندی ہڑتال ءِ کال دیگ بوتگ، ماشی دربندی ہڑتال ءِ در روان کش بوتگ۔ ہمے سبب کوئٹہ بھی بلوچ یکجہتی کمیٹی نیمگ ءَ چہ اودا زرشانی درشان بوگ ءَ انت، تو اودا سی ایم ہاؤس ءِ دیما زرشانی درشان کنگ بوگ ءَ انت۔ جی۔ تو ماجد، اے انچو کہ گوستگیں سے روچ ءَ کیچ ءَ ہڑتال ایں، احتجاج ایں، دو روچ ءَ شٹ ڈاؤن ہڑتال، تو انتظامیہ ءَ چے موقف دیما اتکا؟ انتظامیہ کوشش کتا کہ آ برواں ہمودا دھرنا ءَ گند و نند بکناں، مذاکرات ءِ راہ ءَ کشگ بیت، تو انتظامیہ مجموعی طور ءَ چے موقف دیما اتکا، چے کوشش بوتگاں؟ جی، انتظامیہ اے ردا ما کہ آفیشل وتی موقف ءَ چو تحریری شکل ءَ نیاتکا، البتہ انتظامیہ ءَ وت ایشانی میٹنگ ہم بوتگاں گوں پولیس ءَ، گوں ما و کمشنر مکران ءَ ہم، تو ایشانی ہمے گوشگ بوتگ کہ چونکہ معاملہ سی ٹی ڈی ءِ گین تو سی ٹی ڈی چونکہ ءُ بااختیار یک ادارہ ءَ یا پولیس ءَ ءُ ڈی پی او بی انڈر ءَ چہ نیت ایں، آئی ءَ وتی آفیسر موجود آں، وتی حساب ءَ فیصلہ کن انت، بلے ما لوٹاں کہ ایشانی کہول ءِ متاثرانی کہ مطالبات آں، آیانی گوشدارگ بہ بیت ایں۔ تو اے ردا چونکہ ڈپٹی کمشنر ءِ جند وت موجود نہ انت، تو پدا آئی ءِ قائم مقام کہ ڈپٹی کمشنر کہ اے ڈی سی عبدالستار بگٹی آئی ءَ و ضلع کونسل کیچ ءِ کہ چیئرمین میر عثمان بلوچ و ڈاکٹر برکت بلوچ اے کہ گوستگیں شپ ءَ پرندوشی کہول ءَ گوں ما ملاقات کتگ ءَ گوشتگ کہ ما شمئے مطالبات ءَ ما کوشش کنیں کہ منارین ایں۔ تو ایشانی فیملی ہمے گوشگ ءَ تنا وھدی ایف آئی آر درج کنگ نہ بیت ایں، ما پاد نیاں۔ تو ادا چے ایشانی انتظامیہ ءَ گوں ضلع کونسل چیئرمین ءَ گوں مذاکرہ سوبمند نہ بوتاں، تو پمیشکا ایشاں وتی زہرشانی برجا، ایشی چہ پد دوبارہ نہ انتظامیہ ءِ نیمگا، نہ دگہ صوبائی سرکار ءِ نیمگا، نمائندے ءِ نیمگا کس اے کہول ءِ نیمگا نیتکا، مذاکرات نہ کتا۔ ٹھیک ہے، باز باز منت واریں ماجد، تو اتکش، مارا ہوار بوتے۔ مڑادار چاروکاں، چونکہ مروچی گیں مجموعی صورتحال ءِ حوالہ ءَ ہمے کیچ ءِ بیورو چیف ماجد صمد صاحب مارا اپڈیٹ کنگا، تو آئی گوشگ ہمیش ءَ کہ عدالت ءَ گڈی فیصلہ ہمے داتا کہ ایف آئی آر درج کنگ بی و پولیس ءَ ایف آئی آر اولی روچ ءَ درج نہ کتا سی ٹی ڈی ءِ خلاف ءَ لواحقین ءِ گوشگ ءِ سرا، بلے مروچی آہاں مزنیں یک ریلی ءَ کشتا شہید فدا چوک ءَ داں عدالت ءِ دیما نندانک جتا و چرشی ءَ پد مروچی بیگاہ فیصلہ اتکا، فیصلہ عدالت ءَ حکم داتا، جج ءَ حکم داتا کہ لواحقین ءِ گوشگ ءِ سرا کہ ایف آئی آر سی ٹی ڈی ءِ آر او ءِ خلاف ءَ یا ہما مردم کہ آئی نام گرگ بوگ ءَ ایں، فیملی آہاں ذمہ دار گوشگ ءَ، آنی خلاف ءَ درج کنگ بہ بی۔ بریکے زوریں، پدا شمئے ہزمت ءَ ساڑی بیں، گیشیں گپ ءُ تران کنیں۔